Чолӧм, дона уджъёртъяс! Менӧ шуӧны Канева Анна Александровна, ме старшӧй воспитатель мӧдӧд номера Изьва кага видзанінын. Мӧда тӧдмӧдны тіянӧс талун темакӧд: изьватаслысь кыв, история да культура велӧдӧм ичӧт челядьӧс ас мукӧд тӧдмӧдӧмын. Быдпӧлӧс туялӧм мунӧ дзолясянь мыйкӧ тӧдчана дорӧ. Сідзжӧ артмӧ и уджыс челядьӧс ас мукӧд тӧдмӧдӧмын. Медводз горт гӧгӧр, а сэсся нин ыджыд мир тӧдмалӧм. Таво миян детсадлы сетісны ыджыд мог — республиканскӧй опорно-методическӧй площадка ним. Ми кутам пыртны олӧмӧ программа, коді сетас позянлун чукӧртны ӧтлаӧ материалъяс ичӧт челядьӧс изьватас олӧмкӧд тӧдмӧдӧмын. Изьватас — сійӧ аслыспӧлӧс этническӧй группа озыр историяӧн, аслыспӧлӧс культураӧн, традицияясӧн да кылӧн. Тайӧ юкӧнъясыс и лоасны туйвизьясӧн миян уджын, изьваса дзолюкъясӧс ас му туялӧмын. Тайӧ схемаас петкӧдлӧма опорно-методическӧй площадкаын челядькӧд, бать-мамкӧд, кагульничаяскӧд да ӧтув уджалысьяскӧд туйвизьяс. Медшӧр могыс опорно-методическӧй площадкалӧн — вӧчны либӧ чукӧртны методическӧй материалъяс Изьва мунымлысь аслыспӧлӧслунсӧ петкӧдлӧмӧн, олӧм-вылӧмлысь да уджлысь сикассӧ, изьватаслысь культура да аслыспӧлӧс сёрниногсӧ. Паныдасьлытӧм торъялӧмӧн изьватаслӧн лоӧ важсянь вӧдитчӧм, кӧрвидзӧм. Кык во чӧж ми реализуйтім проект «Каслание медного колокольчика». Челядь тӧдмасисны тундракӧд, войвывса вӧр-вакӧд и медся ышӧдана войвывса уджкӧд, кӧрвидзӧмкӧд. Проект пӧртӧмыс сетіс велӧдысьяслы лӧсьӧдны зэв лӧсьыд материалъяс тайӧ удж визяс. Миян тавося могыс — лӧсьӧдны материалъясысь ӧктӧд, тематическӧй кейс «Волшебная тундра», нимвидзана тундра. Тайӧ кейсыс кутас кутны татшӧм торъяс. Медшӧр визьыс, кыдзи шуи нин водзын, тайӧ кыв, культура да история. Пытшкӧсас лоас петкӧдлӧма вит образовательнӧй область кузя. Быд удж ас костас позьӧ ӧтлавны. Тані схемаас петкӧдлӧма, кутшӧм удж пырас методическӧй сборникас. Тані и картотекаяс, кывкудъяс, уна сикас ворсӧм, альбом, виртуальнӧй музей, а сідзжӧ конспектъяс тема серти, быд образовательнӧй область да арлыд кузя. Тайӧ сюрӧсыс зэв интереснӧй да зэв ота. И лоас сійӧ бур методическӧй отсасьысьӧн мукӧд велӧдысьлы. Ещӧ ӧтик могӧн миян ОМП-ын лоӧ йитны ӧтик уджӧн детсадса велӧдысьясӧс мӧд местаясысь, кӧні олӧны изьватас, ӧтув чукӧртны материалъяссӧ, кывкӧртӧдны да паськӧдны мукӧдъяслы. А сы вӧсна мый изьватасыс разалӧмаӧсь мушар пасьта и олӧны не сӧмын Россияын, ми думайтам, мый тайӧ уджыс миян лоас зэв паськыд. Сы вӧсна тіян кӧ кажитчис миян могъясным да кӧсйӧмъясным, корам тіянӧс и лоам радӧсь ӧтув уджысь. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысьлытӧдз.